Paru balay gisu hmtur uda nii. Kiya do mdudul quri sun qada ka kkslagu quri sun kkmpriyux, kkslagu sun uda nii uri o, dhiya uri o, thmuku smnegul quri sun manu, biyax klawa quri sun alang. Ni hini ka naqih balay. Ntabu, wasa lmngaw sayang, bukung nsgan ta nsaso bsuring o. Nasi ta bsuring o, bsuring. Nasi qada ka maribasi o, maribasi. Ini dhuq qada ka lmnglung, esa miying na quri sun qada ka brihun dha nanak. So, kklawa dha nanak ka nii o, jiyun mu ka nii, jiyun qada ka nsgan ka nii. Kiya do ini dha klai, dxgal nii o, nseejiq. Quri saw nisan Karingku do ini htur. Mali ini htur, idam htur. Iya. Asa nii ka pngluban dha kana. Kiya, kiya, kiya. Mhuway su balay. Tglutut ku mprngaw hini. Saw ka phiyugan thowlang mklawa gaya kklawa dxgal seejiq tnpusu sayang o, lala balay ka ini pntuku na. Naa ta huya ksun mumal o, kika mlngu balay mttuku gaya ksun? 現行的原住民開發管理辦法，還有很多沒有符合原住民生活現狀的條文，要怎麼彌補或 改善現行條文？ Quri qada ka manu ka gaya quri sun qada ka rnangi quri sun seejiq tnpusu ga, kiya do niyusan qada ka Nihung sbiyaw ni, niyusan klwaan da sayang ini pndka. Kiya do, sayang dxgal ta nii dga, balay bi niqan qada ka 30 sngari kbuhug manu ka lituk. Sayang do balay bi gisu ta jiyun o, ini dhuq maxal kingal kbkuy kbuhug lituk. Nii wada ngalun ima? Kiya do wada ngalun qada ka pusu dmuuy qpahan quri sun thowlang, 國營事業機構。Kiya do manu ka dhiya ka ga mangal hini. Kiya ni nii ga, kika manu ka nasi ini qada ka brinah, kiya do psdkaun qmita ka dxgal quri sun seejiq tnpusu sayang do, mdka ta gisu dmuuy bilaq balay ita. Pspuun ta qmita kana klwaan ta gisu bilaq balay, gisu na prtun bilaq ka nniqan ta ni dxgal ta jiyun ta. Mhuway su balay. Boksi, mkla su muyas uyas Truku? Naku ga kiya rung. Uyasi cih kingal. Iya, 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 iya. Kan, puyas ku dong. Uyasi mana? Nii o uyas qada ka ddudul quri sun kana seejiq tnpusu, seejiq ta Truku. Lahap na nii o buku na tduwa su muyas ka uyas knxalan sayang uri, aji hug uyas qluli tduwa kana. Nah, balay lnglungan su tduwa kana kida. Ini ku kla uyas qluli yaku. Tduwa, tduwa. Iya, iya, siya. Kana seejiq lbiyun, tutuy kana dhuq. Mnkala hidaw mgbu, prdax ququy diya. Smdaw tken langan alang klbiyun, saw nii snluan ta u Knbiyax ta bi musa. Hito. Kiya ni nii o, uyas nii o snalu Nihung. Kiya ni kari do, manu ka snalu ni mix ka hiya ka kari. Kiya do uyas nii o, teso tduwa psbiyax qada ka manu, seejiq ta Truku. Nah, hada do. Klbiyun. Sira sana. Kiya. Ita seejiq Klbiyun ka ita ro. Iya. Na seejiq Klbiyun ki da, 起來殖民呢。Asi kla isu. 對啊，我一直以來的認定，連同我那個什麼初刊那個，我都寫 Mklaka 的後裔，Samplakan 之子。 大概這時間比較短。你講的這個是 Mndka, 還來不及啊，對啊。Ita Truku na, rmniyax ta dgiyaq Klbiyun ni, miyah ta hini. 你這個是長時間的。 Klbiyun nii o, kika pusu balay qada ka dnglungan rudan ta. Klbiyun nii o, ga quri inda ka, quri manu ka Truku Truwan ga. Mquri ta ni qmita ka ita. Kiya do, seejiq ga, rudan ga, mtucing saw hidaw rmngaw ka rudan, iya snguhi ita pnaah ta Truku Truwan. Kiya do, smku ta seejiq ga, dqras ta mquri inu, mquri dgiyaq Klbiyun. Aji gaya Klmukan sengo, manu, psbukuy qada ka daya ni mquri truma, psbukuy riyax hidaw ni mquri nkla hidaw. Gaya Klmukan ka nhiya. Gaya ta ita smku ta ga huya ta msa ka seejiq ga. Bun tmu, mquri dgiyaq Klbiyun ka dqras ta, kika balay bi ita Truku. Iya. Quri saw sentarangan miyah ku mquri raka raka. Niqan sa ni ini gaya sa, gaya sayang ki da long. Aji kika gaya ta ita. Rudan ta ga, lmnglung pnyahan. Kika mquri dha ka hnu dqras ta ga. Ha, 這個還真很大。Quri saw gaya kklawa nanak seejiq tnpusu ni, dxgal rudan seejiq tnpusu o, niqan manu ka ini pndka qnita su hug? 有關現行原住民自治跟傳統領域等規範，你有什麼不同的看法？ Nii ka mlngu balay o. Kklawa ta ita nanak ni, kiya do yusun ta ka nanak dxgal gisu niqan quri sun seejiq ta sayang. Kiya do ita nanak ka mklawa ita nanak. Kiya do kska na hiya pnyusan quri sun qada ka dxgal kklawa nanak nii o. Kiya do gaga inu ka pusu balay dxgal nniqan quri sun rudan namu sbiyaw o, yusun ta kska hiya sayang duri ni, yasa sayang o, manu ka thowlang ta quri sun qada ka gisu, manu ka gisu qada ka quri sun qada ka pnyahan dha ka quri sun qpahun ga. Kiya do sayang hari mayus ka quri sun, manu, nniqan quri sun rudan namu. Kiya ni, nasi ta madun sayang ka quri sun, mayus ta dxgal kklawa ta ita nanak do, kika mha mlngu balay. Kiya do ita nanak ka mklawa ta ita nanak. Aji ta klwaun quri sun qada ka isil seejiq, aji quri sun, aji quri ini pndka quri sun qada ka gaya ta ni dnglungan ta. Kika pusu balay brhagun ta sayang. Duri, quri saw gaya dxgal rudan seejiq tnpusu o 傳統領域的部分，niqan ini pndka qnita saw ga pnhiyugan klwaan ta sayang. Nii o ini qhdu muda kana niya na. Mgay ka thowlang o ita ini ta kmangal. Nii ka seejiq ta sayang o, wana manu ka klaun, tmaga uqun ki klaun da. Shngiyan ta kana ka niqan rudan ta. Malu balay ka lnglungan quri sun thowlang ta sayang o, naa ta mbiyax balay ni, naa ta stbiyax nhari musa qada ka mayus ka quri sun, manu, dxgal nrudan ta nii. Aji ki na balay bi. Iya. Do pslun o hini haw. Lala bi ka hnu, 專用，好像是說，詞彙 ini mu klai mbahang hini. Babaw na sayang do, nasi ku smiling sunan, siyuk ku haya. Manu hug? Kingal o nniqan rudan, pnyahan rudan, kingal o kibi saw aji mu hari klai mbahang. Durun ku qnawan sunan, siyuk ku haya. Manu ka nii, suni sa. Kingal rudan. Ita Truku o knbasi ta siida o piya jiyax do wada skuun da. Quri saw seejiq ka hmuya ka saw nii? Aji knbasi o, mbasi. Mbasi. Kika hnu ga. Nii o ita gaya ta ita Truku ga. Wada mgrbu ka seejiq o gbiyan o saw smku. Ini ta qdga pniq sapah ka ita. Kiya do mndka yasa sbiyaw o kini pgyaun dha hari ka quri saw qdga hhuqil. Kiya do mndka ini dha hari pniqi sapah. Manu saw kiya ni, kingal bi jiyax do sa smku. Ha. Manu ka pyagun sun? Ini hari biyaw. 聚會。 聚會，聚會。 Kiya ni kika qdga, ini dha pniqi sapah ni, manu dga ida kika lnglungan rudan da. Yasa sayang do gisu ta mkla gaya, gaya qdga Klwaan sayang dga. Kiya do lala ka uda ta da. Mha ta smrus hangan. Mha ta qdga, manu dga, powsa hangan quri sun guku saw lbngun ta inu. Inu ka nniqun niya. Kiya do asi ka dmuuy jiyax, he. Manu saw kiya ni, manu dga sayang do bitaq balay manu dga sun qdga mkrima jiyax, kingal iyax sngayan. Nasi ungat saw qdga ana manu saw qmaya uda ga, kiya do mniq ku qdga kyokay yaku, iya hrinas mkrima jiyax. Kiya do kika gaya ta sayang. Hmuya ma ta asi ka dmuuy jiyax da, yasa lala ka daun ta quri sun qdga, musa quri sun qdga qmpah quri sun wada ni o, saun ta smrus ka hangan na. Adu nniqun niya o asi ta ka musa qdga ppatas hangan uri. Kiya do lala ka uda do, kika gisu ta mtraro ka musa smku. Ita Truku ka jiyax do musa saw smku. Mtabug, mhuway su balay. Wada su pkla hini sayang ka quri saw knsdamat pindungan ka pyasan sayang. Lahok na ga su pyasan na sayang, duwa su meuyas kingal duri? Duwa o. Te uyas de ingku sangay de kuru. Nasi na ka mai to ku nasu aji dakun. Kiya. Nii hini Utux ha, nii hini Tama, Tama Rang, gmealu bi kana seejiq, sate? Seejiq ta Truku nii ha, brahaw maku balay kana, kana laqi Truku nii ha, iya bi sui ka kari, kari ni ci bubu tani. Suyang balay ka pyasan su sayang. Mndaha nami ga qmbahang ka pyasan su sayang na, mqaras nami balay. Mtabug, kiya ni, kika hici na hiya na. Manu ka pusu balay qpahan su sayang? Kiya do sayang do, rima nami hiyi ka gisu qdka mniq hini, kiya ni, proy balay gisu smalu qdka patas pusu kari Truku. Ha, kiya do ida paah quri sun rdrudan qdka mtabug mnda hini ni. Sayang do ida bi pdalih qdka 20 hngkawas ka qdka nniqan nami hini. Kiya do aji shungi kana quri sun seejiq ta Truku. Kiya do dduuy ta kari ta nanak. Kiya do gisu ta rsuhu matas patas dga. Sbiyaw ungat patas ka ita. Sayang do gisu ta dmuuy patas Roma. Kiya ni, gisu ta qdka smdun qdka kari ta dga. Kiya ni, nii hini ka pusu balay gisu mu qdka sqpah sayang da. Ha, kiya ni, qpahun hini tai saw sbliqun Utux ni, tai saw mha mslelu balay kana ka quri sun smalu kana patas ni, jiyun laqi ni babaw na hici. Kiya, mhuway namu balay. Ha. Mtabug, duwa su sdudul hug quri saw embbiyax sayang? Niqan ta srngaw su hini sdudul ta ita mkmbiyax ka embbiyax. Kiya. Kiya, kana ita mnswayi, saw ka laqi Truku, saw ka embbiyax. Kido klaun mu, yamu o msriqu balay ka dduuy namu kari ta nanak. Yasa kinsan sayang ni kinsan sbiyaw do, ini pndka da. Manu saw kiya ni, sayang o, ana saw ni, kiya ni manu dga ka knrana quri sun babaw dxgal ni. Kido wada paru balay quri sun qdka ini sprui ka kari ta. Ita nanak ka ini sparu. Ha, kiya do, ini ta sparu quri sun kari ta nanak do, mha aji mniq ka kari ta da. Manu saw kiya ni, klaun ta thowlang sayang do, gisu dmuuy biyax ka qpah. Aji lala balay dnuuy, wada dha sduuy quri sun bbrinah dduuy ta quri sun kari ta nanak ni o, kmbiyax ta kana. Kiya ni, manu dga ka kana quri sun tama ni bubu uri. Kido pusu na balay o, ga su ngalan quri sun nnisu nanak ka quri sun kari nii hug, nii ka pusu o, 我們叫自我認同。 Ha. Ini ta quri sun sparu ita nanak do, ima ka mpsparu sunan da? Ini ta sparu ita nanak do, hici dga, empeungat kana ka kari ta ni, empeungat ka seejiq Truku uri da. Kmbiyax ta kana. Ha, ani brahaw maku balay. Mhuway namu balay.